ธรรมอานิสงส์ปีใหม่ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ เจตวันเน อะนาถะปิณฑิกัสสะ อารามเม ติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย อันมานั่งยายเป๋นหมู่ดักถ่าอยู่เจยจุม เปื้อผาลมตังจอบ ผากอบด้วยตังบุญ ใจ๋จูนุนวันปีใหม่ อันมาคบไขว่เวียนตึง ได้ลำปึง เถิงเหตุ ยังธรรมะติดไขจ๋า จงจะฟังธรรมเตสนาอันผาเสริฐ หื้อบังเกิดปาสาตาศรัทธา ดังจาวิสัชนาไปไปหน้านี้เตอ ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้า ตน เป๋นปิ่นเหง้าทรงธรรม ปางเมื่อพระยังทรมานยังอยู่ในแก้วกูอาราม เจตวันงามเลิศแล้วเป๋นคงแก้ววิหาร อันนายอนาถปิณฑิกัสสะ ถายเป๋นตานเมื่อก่อน แดนเขตห้องสาวัตถี พระก็ผานิพพายโพดยังสัตตโลกสงสาร เป๋นนิจการบ่ขาดในอาวาสเจตวัน อาทาในกาลยามนั้น พญาปเสนติโกศราช ตั้งอามาตย์หลวงหลาย ก็ปากั๋นผันผายมาสู่ใน คงแก้วกูอาราม เปื้อใค่ถามขาบไหว้กับนนตันไถ่พระศรัทธา ด้วยกำสังฆาหลายเยิ่ง อันเป๋นเครื่องสังขาร พระพุทธเจ้าอยู่สันฐานใด ก็ปากั๋นไปในตี้นั้น กั๋นเข้าไปแล้วก็มีใจ๋ผ่องแผ้ว ยินดี ย่ออัญจุลีขาบไหว้บูชาว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระศรัทธาตนองอาจ ยามมื้อพระอาทิตย์ยัตรา ออกจากราศีมิน เข้าสู่ราศีเมษ อันเป๋นเหตุได้ จื้อว่าสังขารหลงว่าอั้นแลหรือ มนุษย์สา อันว่าคนตังหลาย ก็จิมหายโดยเหตุ มีพระเภทว่าเจ็บหูตาเมื่อยไข้ พยาธิร้ายราวี ตรงอาตุกขีมีหลายซ้ำ ก็พำหากเป๋นไป ลางพ่อง ต๋ายกั๋นเข้า ลางปีเหล่าฝุ่นหลาย ลางปีเหล่าฝุ่นหาย เขาก็ต๋ายแห้งแลดร้อนไม่แซ่บอึบผ่าน ลางปีเสียอาหารผู้ใหญ่เต็กหิ้งไพร่ประจา ลางปียิ่งนานาต๋ายเกิดลูก ตุ๊กข์ท่านทุกข์ถนัดใจ๋ ขอพระไขบอกแก้ยังเหตุตี้เตทาราว่าอั้น อาทาศรัทธายามนั้นพาตนผานแผ้ว รู้แจ้งแล้วยังกำถาม จึงไขมุขตะวันเตเตด กล่าวโดยเหตุแห่งสังขาร ว่าราวีสังขารหลงวันอาทิตย์ คนสังขารขี่นักไป มืองามใสถือค้อนลุกจากห้องบุปผา มาสู่หุนปัจฉิมะเร็วรีบ นางผู้จื้อว่าสิริมา น้อมรับเอา ยังปืนเลาะริมมัน ปีนั้นเสิกหากมีหลาย แมงบุ้งถมทาย ขี้ลุงขี้ตุ่นเข้าฝุ่นนั้นเลาะมีหลาย ฝูงงกควายจักต๋ายหา พยาธิคำฆ่า ราวี กุนปินดีมีขวางมาก จักวินาศตุ๊กข์ใจ๋ ไม้ยางขาวใสเป๋นใหญ่ กวนเขาอยู่ไม้ไผ่เต็มแตน กุนเกิดวันอังคารจังมีเคราะห์ใหญ่ วันเสาร์ไฟเป๋นดี ของหลายแหล่งมี กา ของคาวหากว่าถูกลุง ของมีชีวิตตัวตนแปลงกาแลนา สังขารไปวันจันทร์ ขี่คุดนัก พันจากหุนอีสานแล้ว ตาย้านไปสู่หุนฮอลลาดี มีมื้อหนึ่งถือหอก มื้อหนึ่งถือขอจ้าง นางผู้จื้อว่ามโหสถา นางย่องเยาะหลับเอา ปีนั้นงูจังมีหมาก ฟ้าฝนหางดูดี เปียที่พญาธิราวี บ่น้อยตกต่ำก้อยโรคา พักกุมหน้า ปิ้นใหญ่ กวนเขาได้อาศัย ยังไม้เดื่อภัยใหญ่กว้าง กุนเกิดวันพัดอ่างว่าเคราะห์ร้าย กุนเกิดวันพุธจังมีโชคลาภ ของเขียวเหลืองหากจากแป้ง ของขาวแดงจากถูก กันว่าสังขารไป วันอังคาร ขี่อย่างฮานโตใหญ่ จากหุนเหนือไปสู่หุนใต้ นางผู้จื้อสุนันทาหลับเอา สัตว์มีปีกจากแป้ง ฝนโหปีแกว่นบ่มีหมาก กลางปีละปีหากหายไป เข้านาตังหลาย จัก ลีบ ไม้ผีม่านปิ้นใหญ่กว่าไม้ตังหลาย กวนเขาอาศัยไม้อ้อ กุนเกิดวันอาทิตย์จังมีเคราะห์ใหญ่ กุนเกิดวันจันทร์จังมีลาภ ของขาวแดงหากจากแป้งแลนา สังขารไปวันพุธ นั่งบุญลังควายไป มีมือถือดอกไม้ มือหนึ่งได้ดาบคมเดียว เตียวมาหุนวันออกสู่หุนวันตก นางผู้จื้อว่ากิรินันทา คู่เขาหลับเอา สัตว์สี่ตินสองตินจากแป้ง ฝนโหปีกลางปีจากขาด ละปีจังมีหลาย สมณะจี พราหมณ์จังตายหมาก ไม้สาเหลี่ยมหากปิ้นใหญ่กว่าไม้ตังหลาย กุนเกิดวันศุกร์จังมีเคราะห์ กุนเกิดวันเสาร์จังมีลาภ ของเขียวดำขาวเหลืองจากแป้ง สังขารไป วันพัด ขี่ม้าไป มือเบิ่งหนึ่งถือขันน้ำ เบิ่งหนึ่งถือวี ลุกหุนวันตกไปสู่หุนวันออก นางผู้จื้อว่ากัญญา คู่เขาหลับเอา ปีนั้นสัตว์สี่ตินจังตาย ฟ้าฝนหลายบ่ขาด ไม้ สาเหลี่ยมปิ้นใหญ่กว่าไม้ตังหลาย กวนเขาอยู่ไม้เปล่า กุนเกิดวันอาทิตย์จังมีลาภ กุนเกิดวันจันทร์จังมีเคราะห์ ของขาวของแดงจากแป้ง ของเหลืองจากถูก สังขารไปวันศุกร์ขี่โง่ไป มือเบิ่งซ้ายถือไม้ เบิ่งขวาถือค้อนเหล็ก ลุกหุนวันออกแจ้งใต้ ไปสู่หุนวันตกแจ้งเหนือ นางผู้จื้อว่าสีตา นั่งหลับเอา ฝนบ่มีหลาย ผู้หญิงจังมีเคราะห์ กวนเขาอยู่ไม้มาตัน คนเกิดวันอังคารมี ลาภ คนเกิดวันศุกร์มีเคราะห์ หื้อได้บูชายังมหาธาตุเจ้า กันว่าสังขารไปวันเสาร์ ขี่ผาสาทไป มือเบิ่งซ้ายถือขวาน มือเบิ่งขวาถือค้อนเหล็ก ลุกจากหุนอีสาน ไปสู่หุนวันตกแจ้งใต้ นางผู้จื้อว่าโพธา นั่งย่องเยาะหลับเอา ปีนั้นไฟจังไหม้บ้าน ฝนบ่เสมอกัน กุนเกิดวันอาทิตย์จังมีลาภ กุนเกิดวันศุกร์จังมีเคราะห์ หื้อได้บูชาพระมหาธาตุเจ้าเสียเถิด เดี๋ยวนี้จัก กล่าวยังสังขารหลวง ผู้มีพญาปึงรู้ดังนี้แล อดีเตกาเล ในกาลเมื่อก่อนเถิงนาน ยังมีสองข้าผัวเมีย ตั้งกิหาครอบขันติดครอบบ้าน กุนอาธรรม ฝูงใจดำทงเหล่า บ่มีลูกเต้าสักกุน มีความกังวลตุนเบาหน่อย ทุกข์ข้าคอยถนัดใจ เมื่อได้ฝูงเหล่าเมาเตเหล้าสุรา เขาก็ปากันมาจุมด่า กำไล่ว่าเจ็บใจ ว่ากุนฝูงใดบ่มีลูก กันตายไปแล้วจักถูกพญายุม ยับเอาตุนไปเกิดในนรกเดือดไฟแดง น้ำปักเตียงเสียบข้าง บ่อาจอ้างว่าเป็นดี สมบัติมีปังเป่าตายแล้วเล่าดอมได้ เหตุบ่มีสายสืบสร้าง ลูกอ้างว้างนักหนา เลี้ยงปากด้วยสุรา บุญก็ยังบ่มาเติมแท่ง บ่หืดแห้งแต้นใจ มีลูกชายสืบสร้างสุขเต้เล่า นักหนา สองข้าผัวเมียได้ยินใส่ร้อนหูไหม้ในสวง จึงชวนกันไปขับไหว้ที่ป่าไทยนาลมสร้าง วันกล่าวอ้างขอบุตรา ฟงเทวราชสังเวช เพราะด้วยเหตุเศรษฐีมีศีลดีบ่ เศร้า ศีลห้าเล่าบ่ขาดกับตน จึงห่อหุ้นขึ้นอากาศไปสู่นิวาสพญาอินตา แล้วเจรจาไปหลายสิ่ง ยามนั้นพญาอินทร์จึงเมตตา หื้อธรรมปาละ ที่ว่าบุตรลงมาเกิด เอากำเนิดเมืองลุม ปาลา อยู่ในท้องภริยาเศรษฐีใหญ่ 10 เดือนค่อยมาตึง ก็พาสู่ได้บุตราลูกน้อยงามคักใคร่ต่อตา ส่วนปิตามารดาพ่อแม่มีใจเผยจุมบาน ด้วยกุมารน้อยน้อย รักคักใคร่ เต็มตา จึงใส่จื่อกุมารลูกเต้าว่าเจ้าธรรมปาละกุมารว่าอั้น กันไวยาการขึ้นใหญ่ ก็หื้อเจ้าได้ใฝ่วิชา หื้อได้เรียนมนต์เปตคาถา จะเมืองปาละเล่าอู้ ธรรมปาละนอ กู้บุญใส มีปัญญาไวนักปราชญ์ รู้มนต์ยาวิเศษแห่งสัตว์นานา ตาตาในกาละยามนั้น ท้าวมหาพรหมตนองค์อาจ จักใคร่ลองจัดพญาแห่งธรรมปาละกุมาร จึงโยริยาจากฟ้า เบนหน้าลงมา เพื่อถามปัญหาทนที ดาข้อกี่ไขจา ว่ารู้ละธรรมปาละกุมาร ผู้มีปัญญาหาญแก่กล้า เจ้าจงแก้ปัญหาแห่งเล่า กันเจ้านี้แก้ไล่ โหแห่งเล่านี้ใส่ปันเท่านั้น เล่าจักจัดข้อปันหื้อขาด มอบโหแห่งราชบูชา กันเจ้าแก้ปัญหาเบาไล่ ข้อตันไถ่เต็งจะขาดจีวัง กำหนด 7 วันเป๋น ขาด ปัญหานี้หากมีสามอัน คือยามเจ้าสิริอยู่ตี้ใด ยามเต็งไปกล่าวแก้สิริเต้อยู่ตางใด ยามกลางคืนใสสะอาด สิริหากอยู่ตี้ใดเล่าจา กันพญาพรหม กล่าวปัญหาเต้านั้นแล้ว ก็รีบพลันแผ่วหายไปก็มีแลนา ยามนั้นธรรมปาละกุมารมีใจ๋บ่บานตุ๊กยาก เจ้าบ่อาจแก้ปัญหาพญาพรหมกล่าว อกร้อนเผาไปมา สัทธะมาหกวันดวงเดียว ใจ๋เจ้าหนอแก้วจันตุน เข้าจาตาจุนตุ๊ก ยาก จึงหนีพากบ้านไกลกา เข้าไปสู่วนาป่าใหญ่ นั่งอยู่ใต้ไทรงาม ยกมือวางหนังไห้ เพราะแก้ปัญหาพรหมบ่ได้ นั่งนากลางดงนาสงัด มีความวิตกลำบาก บ่จักออกปากสันใด กลัวความต๋ายมาหลอด ใจ๋แห้งหอดยินไหวก็มีแลนา ยามนั้นยังมีปะขานกอินทรีสองโต อันเป๋นผัวเมียขินเหง้า จับอยู่บนเก้าปลายตาน มาหึงนานบ่ผาก นกโตเมียออกปากเจรจา ว่ารู้ละผู้ตี้ไหว วันพรุ่งนี้สันใด จะบินไปในสอดลาหาอาหารกว่าดงไพร หาอันได้กินยินอยาก สังมาลำบากตางกิน ส่วนนกผู้ได้ยินเมียกล่าว จึงตันเล่ากำไป ว่ารู้ละสายใจ๋เฮยน้องปี้ เราอยู่ตี้นี่สำราญใจ๋ อาหารหลายลำอยู่ ถ้าวันพรุ่งนี้เปิ้นจะฆ่าธรรมปาลกุมาร ก็ จะเป็นอาหารลำใจหน่อย ปื้อมันถอยพยา บ่อาจแก้ปัญหาแห่งตนพรหมได้ ซึ่งปันธานั้นไว้แต่ฮู้ตี้แลนา ยามนั้นนางปะคาโตมีผู้จารัส มี ใจฮักสังกา ว่าปัญหามีสันใดจะขอบอก หื้อข้าม่อนผ่องทา ส่วนปะคาโตผู้จึงบอกแก้ว่าปัญหาแต๊มีสามอัน ว่ายามเจ้าสิริอยู่ตี้ใด ตามข้อไข บอกแก้ตี้แต๊ หากอยู่หน้าแห่งเรา หมู่กุนจึงเอาน้ำล้างหน้า หื้อปินสง่าจุวันยาม แถมข้อสองถามจะบอก อันประกอบด้วยกำถาม ว่ายามเตียงวัน มาหลอด สิริจอดอยู่ตางใด มีกำไขบอกแก้ว่าสิริแต๊อยู่อกเรา ฝูงกุนจึงเอาน้ำลูบ ปื้อหื้อถูกตามกอง กลางคืนจ้อนมาหลอด สิริจอดอยู่แห่งใด มีกำไขกล่าวแก้ว่าสิริแต๊อยู่ปลายตีน กุนเตียวดินโตหน้า จึงล้างตีนถ้าเข้านอนว่าอั้น ตะตาในกาละยามนั้น ธรรมปาลกุมารได้ยินกำขานนกกล่าว ใจจื้นยาวยินดี จึงออกจากโรงดีสู่บ้าน จำไว้มั่นหื้อดี กันถึงหลายตี้แจ้งจอด ก็ครบรอบได้ 7 วัน ยามนั้นมหาพรหมก็พันมาหลอด ธรรมปาลกุมารก็ตอบปัญหาได้จุภาการ ส่วนเต้ามหาพรหมมีใจเต้นว่า จักถูกฆ่าตัดโหตุน จึงเรียกลูกตามุนตังเจ็ดผู้ แล้วบอกหื้อฮู้ ความใน ว่าโหแห่งปอไท้ปิตา กันตกลงไปใส่ผืนแผ่นหล้าไต้ปฐวี ก็จะปิ้นอัคคีไฟลุกใหญ่หื้อฮู้ไหม้โลกา กันตกลงในกุงกาน้ำใหญ่จักแห้งไขว่เคินทราย แม่นใส่ลงอากาศฟ้าฝนก็ จะขาดสูญหาย มีใจวุ่นวายลำบาก เต้ามหาพรหมจึงออกปากสัญญา หื้อลูกตังเจ็ดนางเอาขันมารับโหตุนไว้ แล้วเต้าไท้ก็ตัดโหตุน หมู่ตามุนลูกเต้าก็เอาขันเข้าไปรับเอาโห แล้วนำไปสู่ถ้ำกันทรี อันมีในเขาไกลลาด ลูกสาวตังเจ็ดกุน ก็ผัดกันมาอุ้มขันโหปอตุนบ่ขาด ปีใด สังขันไปวันอาทิตย์ นางผู้เก่าจื้อว่าตุงสะ ก็มานั่งย่องเยาะรับเอาขัน อันใส่โหพุ้มตุนปอแล้ว ปากันแห่นเหต่อกันไป เข้าสู่ในเขาไกลลาด บ่หื้อได้ขาดสักปี กันวันดีปีใหม่สังขันไหลเลยมา ก็ผัดกันด่าขันใหญ่รับเอาโห ปอแก่นไท้แห่งตุนจุปี ครบเจ็ดกุนดีเว้าขาดนำ ตามกำปอหากสั่งจา ดังโบ ดังปุราณาจากล่าวว่า สังขันร้องว่าอั้นแล ทีนี้จะกล่าวยังเสียงแห่งติวาราก่อน และกันฟ้าร้องโหปี หื้อฟังแต่เดือนห้าออกห้าค่ำ ไปรอดเดือนหกแลเตอ ฟ้าร้องหุนวันออก จื้อว่าติวาราไขประตูเหล็ก กุนจังเจ็บตามาก ฟ้า ฝนหากมีหลาย ฟ้าร้องหุนแจ่งใต้ ติวาราไขประตูลม พายุฝนจังมีมาก ต้นไม้หักเต้าตาย ฝนบ่มีหลายมีน้อย ฝูงกุนปล่อยถ้าลงพาน กันฟ้าร้องหุนอีสาน ติวาราไขประตูดิน เข้าน้ำกินมีมาก ฟ้าฝนหางเสมอ กันฟ้าร้อง หุ่นตะคีนะวันตกแจงไต้ เตวดาไขประตูไฟ กุนตั้งหลายตุ๊กข์มาก ฟ้าฝนหากเบามี จะเกิดอัคคีโตนา ฟ้าล่องหุ่นหอราดี เตวดาไขประตูหิน ฝนตกหลายมีมาก เข้ากล้าหากงามดี ฟ้าล่องหุ่นวันตก เตวดาไขประตูเหล็ก กุนจังเจ็บต้องใหญ่ ฝนบ่ไข่ตั่วเมือง ฝูง กุนเกิงกันมาก จากปิ้นปากลุยดินแดน ฟ้าล่องหุ่นปายัพวันตกหุ่นเจียงเหนือ เตวดาไขประตูตอง เข้าของจังมีมาก ฟ้าฝนนางสามมือกัน แทนยาหันบ่ไหลอยู่ตั้งหลายเจบ้าน ฟ้าล่องหุ่นเหนือ เตวดาไขประตูเงิน ฝนจังมีตกมาก น้ำถ้วมหากมีหลาย งัวควายจังมีมาก พยาธิกุนขี้เดนา พญาปเสนทิโกศลจิงถามพระพุทธเจ้าว่า ภันเต ข้าแด่พระสัพพัญญูเป๋นเจ้า ตนพังเงาติโลกา ยามเมื่อพระสุริยาติว่าบุตรเจริญติดจักไข่ปุ้นตุ๊กข์ภัย จงมีใจ๋ใสเกกา แล้วรีบกว่ากะต ำก็ตำดี คือตานะกัมมัง ศีละกัมมัง ภาวนากัมมังเบาขาด จงมาสันนิบาตอารามเปียงใจ๋บ้าน วันสังขารล่องอดเจียงปองตั้งดี กะตำขัดสีผิวกวาดยังอาวาสอาราม ตั้งสันทานบันจองตุกเฮียงห้อง ไผมันเดียวจนกันพร้อมหน้า เข้าไปสู่ต่าซายดี ขนซายมีมนมาก มาสู่อาวาสเปียงกัน กะตำการก่อเจดีย์ซายใหญ่ ตามเบาไทยโบราณ ถวายเป๋นตานในอาวาส ก็หากได้อานิสงส์หลาย ตามนังนิยายกล่าวอ้าง อติ ตาปังก่อนลงเดียวเมือนาน ยังมีจายตุ๊กข์พานเข็ญใจ๋ เสวียงหาเลี้ยงใส่ลุยลำบาก เจ้าก็หับไม้เลโลขายมาเลี้ยงตั๋วตามกาด เสื้อผ้าผุดขาดเปปัง ส่วนศีลธรรมเจ้าเบาละขาด ศีลห้าบ่ปากจากตน มีใจ๋กุศลเบาเศร้า วันหนึ่ง เจ้าได้เตียวตาง ไปสู่สันทานในป่า ปือสดลาในภัย ก็หันซายขาวใสสะอาด มีใจ๋น้อมว่าตั้งบุญ จึงสิกเสื้อขาดเป๋นตุง นำมาปักลงบนเจดีย์ซาย อธิษฐานไหม้หมั้นในใจ๋ ว่าบุญตั้งหลาย ไหลสั่งยาริดมังไกกา ขอปิ๋นพระมาไภโผดนำสัตว์ข้ามโลกสงสารแดเตอะ อปรภาเค อยู่มาบ่นานเต้าใด เจ้าก็ได้เข้าสู่มรณา เลยนำอัตตาตนไปเกิดจั้นฟ้าเลิศไปบุญ เสวยสุขพลลำยอด บุญนั้นส่งนำมาเกิดในมนุษย์สารมไต ก็ ลดไหลแทดพญา คือกูพระตถาคตาเนใส เหตุอานิสงส์ได้ก่อเจดีย์ซายนี่แหละนา อานิสังสา กุนตั้งหลายฝูงใด มีใจ๋ใสสะอาด มีใจ๋หากุณณา ยังสัตว์นานาหลายซ้ำ ได้ป่อยสัตว์ตั๋วต่ำสี่ตี๋นสองตี๋น มัจฉะกัจฉะปะสกุณาทโย มีต้นว่าเต่า ป๋า ควาย นก มีใจ๋ยกออกจากตี้พาน เจตนาบานจุ่มจื้น ใจ๋หึมหื่นได้ป่อยยังฝูงหอย กุ้ง เหงียว หื้อได้ป๊นตุ๊กข์หลังอั้น อโรคยา ปรมา ลาภา ก็จะได้อานิสงส์มาก มีอายุหางยืน ยาว ดังสุขสามเณร อันเป๋นลูกศิษย์มหาสารีบุตรเจ้า ได้มานั่งเฝ้าพิจารณา ยังอันตรายสิ่งลูกศิษย์มิ่งมงคล คือว่าตนสามเณรอยู่ในเกณฑ์จักมรณภาพ จักหมดจากยามยืน สุขสามเณรร้องไห้อกปั่นบ่าไปมา น้ำเนตรหน้าหยวะปังลง อีดูคู่ตนตี้ไว้ เหตุตนจั่งไหลผาไกกา อีดูมารดาตนแม่ อันนั่งเฝ้า แผ่กว้างหา อีดูปิตาตนป้อ อันอยู่ท่ากองตาน สามเณรจึงนมัสการก้มคาบยังเบิ่งบาท มหาสารีบุตรเถร ว่าข้าขอลาเจียงเจียน จรจาก ขออำลาผาไกกา ไปหาปิตามารดาป้อแม่ อันเลี้ยงแต่เนิ่นนาน ได้ป้อนอาหารแด่ข้าวเลี้ยงลูกเต้าถนัดใจ ว่าข้าจะไปหาตานยังตี้บ้านกิหาสน มหาสารีบุตรตนครูก็อนุญาต สา มเณรน้อยก็อภิวาทวันตา ได้อำลาพัก เณรน้อยห่างเจริญไป อันตรามัคเคติสวา เจ้าก็หันปาหลายหลาก อันลำบากถึงจั่งตาย น้ำบ่อระแหงหืด ดินฝ่าฟืดอยู่ในตุ่ม เณรน้อยก็งมเอาไหลเดียว นำไปปล่อยตี้น้ำหลาย อันเป๋นสายแม่น้ำใหญ่เดียว ก็ได้ไหลไกกา ไปสู่กิหาแห่งป้อแม่เหล่ากำเตดถ้อยตามมี ส่วนป้อแม่ตุกขี ลำมาก น้ำตาหางปังลง กัดอกตนเบาน้อย ใจต่ำก้อยหนักหนา ปิตามารดาโกเน้นตนจักตาย จึงปูสายายปัดกวาด ฟุกม้วนหางแปงดี น้ำตุ่นกันตี้พร่ำพร้อม อาราธนาน้อมนิมนต์ ยังสุขสามเณร ตน ชีวิตขาด เณรน้อยหากรับเอาแล้ว นอนเศร้าอยู่หั้น ใจสอดแด่นยามยิน เขาบูชาเต้นบ่ขาด เขาต้องมาบูชากัน ถึงเวลายินค่ำ สุขสามเณรซ้ำบ่เป๋นสัง จากำใดใจใจ ป้อแม่ไทยก็ยินดี ยามลุงไล่ลาตีมาหลอด สุขสามเณรก็รีบผ่านแผ่วไกกา ไปสู่มหาสารีบุตรเถรเจ้า บอกเตเก้าถึงปาย ว่ายินอัศจรรย์ใจ เจ้ามักได้ชีวิตหาขึ้นมา ก็ย้อนหากอานิสงส์ปล่อยปลาน้อยมาก อันมีชีวิตขาดมรณัง ลาภิตวาวิยะ เหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมา บุญนำปาเดียวดิบ จึงได้ป๊นจากชีวิต ตั้งตายแลนา อันหนึ่งจะหื้อป๊นจากพยาธิทั้งหลาย จงคงควายหายัง สุกันโทตกะน้ำหอมสะอาด อันปราศจากดิน ไปสะสงยังพุทธารูปแด่เจดีย์ ตั้งต้นไม้สิริมหาโพ ธิ แด่พระสังฆะไสยโสต กะนานามนต์มาก ตานมีศีลสะอาดลือซา อาบน้ำดำหัวยังครูบาอาจารย์ ตั้งปิตามารดาป้อแม่ ตั้งเฒ่าแก่ตานาย ญาติตังหลายตี้ไหว้ จึงรีบได้กระตำยังกุศลกรรมวิเศษ เพื่อเพราะเหตุแห่งความดี กาละยามปีใหม่จะเป็นบุญใหญ่นำหน้า ดังอตีตาลงแล้ว ยังมียิ่งแก้วเข็ญใจ ทุกข์ทรมานใจ ลำบาก เจ้าได้ฮับยังโลมาขายเล่ง ตุนโตบ่ขาด มีศรัทธาบ่พราก จากศีลธรรม มีสัจจะกำเต่งมั่น ใจบ่กึดสั่นคองอ จิตใจคอสะอาด มาวันหนึ่งหากได้หัน ยังกุนหลายอนันต์มนต์มาก มี มือถือธาตุและขันธ์ ใส่น้ำอบจันทร์หอมหื่น ดอกไม้ยื่นย่อทาย หดหล่อย้ายยังธาตุเจ้า มีดอกไม้เหล่าบูชา ฝูงกุณาหน้ามนต์มาก ส่วนตนนางเข็ญใจทุกข์ยาก ก็มี จิตศรัทธายินดี ในล่าไหว้ที่วันปีใหม่ เปล่งตาไขว่เล็งดูว่าตนกูนี้ทุกข์ไร้ จักหาอันใดบ่มีจักบูชา สิริมหาธาตุ ย้อนความทุกข์ยากทุรนพาน มี จิตสันดานผ่องแผ้ว นางข้าหนึ่งแล้วในใจ ก็รีบไปสู่บ้าน จึงแต่งหายังแป้งหอมตี้บ้าน นางรีบขันเอามา น้อมถวายบูชายังพระธาตุ ใจนางหนายินดี ปีติมีเต่งมั่น นบขาบขันสาม ตี้ด้วยกายวจีตี้ติด ตี้เต้าหาแห่งใจหน่วงแน่นศรัทธา นางพัฒนาตามใฝ่ ว่าขอหื้อได้สุขสามประการ อยู่บ่นานเต้าใดก็สิ้นคิด นางก็เข้าคิดมรณา ก็เอาวิญญาณไปเกิดใน ห้องเดิดตุสิรา มีนางฟ้าอยู่เฝ้าสมบัติทิพย์เหล่านำหน้า นางมีกลิ่นโตหอมยิ่งโยด เป็นตี้โผดแก่นางฟ้าตังหลาย อันนางยายแวดเฝ้าฝูงหมู่เหล่าเทวดา เขามาจาถามนางใจ๋ใจ๋ ว่านางได้กระทำบุญสังจา จึงได้มีกลิ่นหอมคันธาหอมอ่อน นางก็ตอบอ่อนอ่อยกำงาม ตามหลังในอันกล่าวแล้วแต่ปางหลังนั้นแลนา ดูรามหาราช ยามเมื่อพระสุริยาอาทิตย์ สถิตย้ายจากราศีมินไปสู่ราศีเมษ เป็นเหตุให้คนตังหลายนานา จงกระทำตามโอวาทาโอวาท อันกูตถาคตหักเทศนา คือตั้งแต่วันสังขารมาคบไขว่ จง ได้รีบขัดสีและผิวกวาดยังอาวาสเกหา จำหลักกายาหื้อผ่องแผ้วปำปิงแล้วซึ่งศรัทธา หื้อได้คุณไส้มากองก่อปินวาลุนอเจดีย์ ด้วยใจยินดี เต็มแตก ตามเผ่าแพกโบราณ นำน้ำอบจันทร์หอมสะอาด มาสะสรงพระธาตุและเจดีย์ ตั้งไม้สิริมหาโพธิ ตั้งพระโคตรเหงาสารูปเจ้า ตั้งเจ้าเจ้าภิกขุสงฆ์ นำหัวตนป้อแม่ จุงรีบกระทำบุญอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทแก้วทั้งสาม เปล่งใจงามจุ่มจื้นสนุกต้องตื่นตามกวางธรรม ก็จักปุ้นกำทุกข์ยาก ตั้งพยาธิเจ็บไข้ ปุ้นความเข็ญใจทุกข์ยาก ดังโกตทัก กะตะหักเทศนามานี้แล เตียนั้นพญาปเสนาธิโคสราช ก็น้อมวาดวันตา ว่า ภันเต ภะคะวา ข้าแด่พระศรัทธา พระอันแผ้วผู้ข้าฮู้แล้วจุประการ มีใจจุ่มบานเจยเจยจื้น จากตี้มืดมา เปล่งใจตน จักกระทำตามมงคลจุเยิง อันเป๋นเครื่องไถ่ยาทาน จึงนมัสการขับไหว้ยังองค์ต้านไถ่สัพพัญญู เสด็จไปสู่นิเวศใหญ่กว้าง อันเป๋นตี้อยู่เสพสร้างเสวยเมือง ก็มีวันนั้นแลนา ใน ที่ตั้งกิริยาอันกล่าวยังอานิสงส์ปีใหม่ ก็บังคมสมเด็จสารีบุตรมูลกาลโกณเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 สัพพะทานัง ธัมมะทานัง จินาติ สุทินนัง วะตะ เม ทานัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง.